आज जो हम लोग का 55th NBCC Annual Conference का ये सक्सेसफुल कंप्लीशन हुआ है, इसलिए परमेश्वर को धन्यवाद। और स्पेशली ये host cluster range को thank you on behalf of Nyishi Baptist Church Council, ECM, ACM और बिलीवर्स सबका तरफ से धन्यवाद। Ho bango nyisang ba jotar ne tebang du bena hai. Payalincho la penbu abon pala ila. Ngulga suga Cluster 9 ranges, especially Damin Pastoral Range, Sarli Pastoral Range, Parsi-Parlo Pastoral Range, Koloriang Pastoral Range, Sangram Pastoral Range, okang ngulga Nyopin Pastoral Range, okang ngulga Panyu Pastoral Range am ngo payalincho la on behalf of Nyishi Baptist Church Council, ngulga ECM, ACM bing ngo believers malang bing go payalincho la padune. Mule so anya ja senyang 55th NBCC Annual Conference sam successful rigej palango payalincho la padune, especially organizing chairman ngulga Tadan Niang, okang ngulga organizing secretary Pastor Lingto Golo nyi payalincho la pala ngo page dune, especially okang ngulga Nyopin Town Baptist Church ga believers sam. Ho si mule heartedly ja ga ajang ara loke mule ara rinang jala ara anya ja bengul ritu do gulwe anya ja rep jipa. Ho so believers malang am kam payalincho la padune. Penbu Abue doba ni ka lango kum ga dune. Ngulga okera songo payalincho la padune ngulga speaker ngule senyang om go apa, ngulga Reverend Nabam Tado, Range Pastor, Tarasso Pastoral Range loke, oke ngulga Reverend Liha Takar, Range Pastor, sorry, Reverend Liha Taj, Range Pastor, Pakke Kessang loke nai. He ngul speaker aj pa Reverend Liha Loma, Range Pastor, Yazali Pastoral Range loke mule ara tung puya joj pa, oke ngulga NBCC President Mr. James Techi Tara ara greeting jij pa, ham kam payalincho la padune. Oke ngulga Pastor Tara Haging Cherum mage ara be ngulga TBCA loke ara be ngulam so greetings jita be haj pa, ho malang am ngo payalincho la padune. Okang ngul various in-charges so ri jibu malang am, so ga ngulga volunteers, prayer group, ho ga longcheng dat so ga opening ceremony rige jibu am, ham ja payalincho la padune, especially ngulga berme aku dopa beri nanani payalincho la padune. Ho ngul anya ja successful hara ris pako ko ngul contribution जो 1-2 रुपया दिया उसको भी धन्यवाद। Especially हम लोग का जो Honorable Chief Minister Pema Khandu sir, जो हम लोग का कॉन्फ्रेंस का पंडाल को और मदद किया और हम लोग को स्पॉन्सर किया, उसके लिए thank you. और जो हम लोग का ऑनरेबल मिनिस्टर बालो राजा, वो भी हम लोग को कंट्रीब्यूशन दिया है, उसके लिए थैंक यू। और जो हमारा बिलीवर्स, हमारा नाइन क्लस्टर का जो कंट्रीब्यूशन दिया है, उसको हम लोग कुछ देने के लिए नहीं है, इसको परमेश्वर आप लोग को आशीष करे और परमेश्वर आप लोग को ब्लेसिंग करे। इसलिए हम thank you on behalf of ये ऑर्गेनाइजिंग कमेटी का तरफ से आप लोग। और ये 56 NBCC Annual Conference को हम लोग का क्लस्टर 6 जो हम लोग यचुली, यजाली और कुछ कुछ तालो पास्टरल रेंज 2026 को वो होस्ट करेगा। इसलिए आज जो हम लोग कंप्लीशन हुआ, इसके लिए थैंक यू। और ये परमेश्वर को धन्यवाद और all the believers को thank you on behalf of organizing committee का तरफ से। Payalincho. सर, मेरा सवाल है कि जितने भी जो आया हुए जो बिलीवर्स है, अपने अपने घर लौटेंगे और आगे जाके वैसे ही ईश्वर का काम को मिलजुल के करना है। तो इसके चलते सारे जाने वाला और काफ़ी लोगों ने यहाँ पे ब्लेसिंग लेने के लिए आया, न्योपिन टाउन को देखा है, तो आपका तरफ से क्या है? हाँ, जो हम लोग का जो 55th NBCC Annual Conference में ये NBCC का कॉन्फ्रेंस में रिकॉर्ड डेलीगेट्स आया हुआ है। ये हम लोग का NBCC हिस्ट्री में बोलने से more than 7-8 thousand ये डेलीगेट्स आया हुआ है। इसके लिए थैंक यू। और जो हमारा विश्वासी बिलीवर्स लोग को, nga ga NBCC ga believers am sibe rige dula, harabe atu ge mangjang am manggap gudula, hinggap gudula, hara hari bu mod alo kam harabe sibe conference angge dula, atu ge mangjang hara hinggap laling gudula, harabe next conference alo kam harabe sibe angki tu, riki tu, tung puya teki tu, yoki tu alango, harabe ngul malang bing berang bing lagrine. Ogo nul malang harabe anya jabe suke angchila, hara continue prayer mege dula, fellowship doge dula, tung pu git ga namara gyol bing la dotu ke lango, ngul committee ke harabe nul malang bing lagrin. को ये conference place को बनाने के लिए हम लोग का ये specially on behalf of organizing committee का तरफ से thank you, जो हमारा ADC न्योपिन को thank you. और ये हम लोग को कुरुंग कुमे DC भी साथ दिया है, हम लोग को कुरुंग कुमे का SP भी साथ दिया है। और जो भी हमारा यहाँ बिलीवर्स, हम लोग को जो चर्च में नहीं जाने वाला भी ऑफिसर लोग, और ये जो स्टाफ लोग, और ये जो डिपार्टमेंटल कमिटी, सब हम लोग को 100% हम लोग को साथ दिया ऑर्गेनाइजिंग कमेटी को। और ये ग्राउंड को भी हम लोग को harabe अलॉट करके हम लोग को अच्छा से करने दिया। इसके लिए हम लोग on behalf of organizing committee, on behalf of NBCC का तरफ से thank you.